Leäi, leäi kukulnec. Rosttovkääʹlles leäi raukkâm suu jååʹtted måtmi põõrti mieʹldd, ǩiččmen da kuvddlemen tõi põõrti päärnaid. Kukulnec õõlǥi raportâʹstted Rosttovkällsa päärnai diõtt. Rosttovkällsest leäi õhtt tääʹrǩes kõõččmõš. Da päärnai vasttõõzzid tän kõõččmõʹšše kukulnec õõlǥi jeärben seʹlvted. Kukulnec leäi jååʹttmen põõrti mieʹldd, ko son hoʹhssji, što son ij teänab ni tieʹđ, koʹst son leäi. Kukulnec leäi čäjjam. Son juuʹrdi: Kâʹl mon leäm vääžž. Mäʹhtt mon jiõm ni vâšttam ǩiččâd, koozz jååđam. Leäm-a mon ååʹn ni vuõiǥǥ põrttšeeljast? Muʹst feʹrttai kâʹl kõõččâd ǩeäʹst-ne, koʹst mon leäm. Kukulnec ij vuäinnam jeeʹres kukulneeʹccid. Kukulnec vuõʹđi tåʹlǩ måtam kukulneeʹcc vuäʹmm ǩiõjid põõrt ikkni vueʹlnn. Son juuʹrdi: Ij täid ǩiõjid vieʹǩǩed ni kuõrškueʹtted. Muʹst feʹrttai kõõččâd måtam oummust. Kukulnec kuälkkti vaarõõudeeʹl uʹhsse. Ij ni ǩii puättam ääʹveed. Čuõvv kâʹl kuâsttji põõrtâst. Son kuälkkti ođđest siõmmna kõrrsubun. De kollji, ko ǩii-ne vaaʹʒʒi uus årra da ääʹveškuõʹđi tõn, leâša uhss ij ävvnam. Tõt leäi lohkkuum. Mama, puäʹđ tiiʹǩ! Ǩii-ne lij uus tueʹǩǩen, jiõm-ga silttâd ääʹveed tõn. Kukulnec kuuli ǩeän-ne särnnmen čuõjjlõs jiõnin. De eʹpet kollji, ko ǩii-ne vaaʹʒʒi uus årra da ääʹvii tõn. Sij ǩiʹčče kueiʹmm kueiʹmes, da põrttjeäʹmed cieʹlǩi: Tiõrv, mäʹhtt vuäitam vieʹǩǩted tuu? Kukulnec vaʹsttii: Tiõrv, tiõrv, mon leäm čäjjam. Vuäitak-a särnnad, koʹst mon ååʹn leäm? Tieʹttlõs vuäitam. Ton leäk Keväjääuʹrest Siskeli čuõkkust, põrttjeäʹmed cieʹlǩi da kõõjji veâl: Koozz leäk jååʹttmen? Mon leäm mõõnnmen Keväjääuʹr Ǩeâuŋâsčuâkksa, kukulnec vaʹsttii. Jiõk leäkku kuʹǩǩen. Jååʹđ ooudårra da Ǩeâuŋâsčuâǥǥas lij tõt vuõssmõs čuâǥǥas vueʹljesbeäʹlnn, vuäʹpsti põrttjeäʹmed. Kukulnec späʹssbõõži vuäppõõzzi ouddâst da vuõiʹni, ko põrttjeäʹmed tueʹǩǩen nuʹt viiđâkksaž niõđâž kuäppai da ǩiõčči suu tärkka. Kukulnec jåårǥli da vääʹʒʒli Siskeli čuõkku mieʹldd. Son veâl kuuli, ko niõđâž cieʹlǩi jeänʼnses: Vuõiʹnniǩ-a suu pihttsid? Son kâʹl leäi Rosttovkukulnec. Kukulnec vaaʹʒʒi, vaaʹʒʒi. De son vuõiʹni Ǩeâuŋâsčuõkku. Son vuâmmši tâʹlles tõn põõrt, koon päärnaid son õõlǥi pueʹtted ǩiččâd Rosttovkällaz peäʹlest. Põrttšeeljast leʹjje jiânnai siõr. Leʹjje sââʹveǩ, ǩeâlkk, minisââʹveǩ, päärnai motorǩeâlkk, čiõhččâmǩeâlkk da nuʹtt ooudâs. Rosttovkääʹlles haaʹlii tieʹtted, mâiʹd täk päärna haaʹleʹčče rosttovsǩiâŋkkân, ko seeʹst leʹjje nuʹtt jiânnai juʹn siõr. Kukulnec njaaǥi põõrt tuâkka da kuâpsti ikknest. Son ǩiõrǥni vueiʹnned, što nuʹt lååiâkksaž nijdd leäi išttâd åårrmen da ǩeeʹrjtemen mâiʹd-ne aivv ikkân nuuʹbb peäʹlnn. Kukulnec suõrǥni. Mâiʹd-ba jõs nijdd vuõiʹni muu, son juuʹrdi. Nijdd kuuitâǥ õinn ǩeeʹrjti. Kukulnec kuuli, što nijdd cieʹlǩi jeänʼnses: Ååʹn muu mäʹtǩǩplaan lij vaalmâš. Lie-a tuʹst puk mäʹtǩǩkääʹlv, niõđ jeäʹnn kõõjji. Kâʹl muʹst lie, leâša ååskam, što muu ruâšn lij čuuʹt occkaž, nijdd cieʹlǩi. Kukulnec rämmõõđi. Ååʹn Rosttovkääʹlles teâtt, mâiʹd tät nijdd tuõđi taarbaš. De son jooʹđi nuuʹbb ikkân tuâkka da kuäppai vaarõõudeeʹl sizz. Nuʹt kääuʹcâkksaž päärnaž leäi teevvmen mâiʹd-ne, ko jeeʹresnallšem tuâjjneâv leʹjje šaaʹldest suu pirr. Päärnaž kuäitai ääʹveed skruuv, leâša tät ij oʹnnstam. Mon kâʹl taarbšeʹčem uuʹccab skruuvmeislid, son juuʹrdi pieʹlljiõnnsa. Muu tuâjj lij ååʹn tuejjuum. Vuäitam mäʹcced Peʹlljtuõddra da mušttled Rosttovkällsa, mâiʹd päärna tuõđi taarbše, kukulnec juuʹrdi da vääʹʒʒli põõrt åʹrnn.